Kain kain sik COVID-19 pandemic i bagarapim yumi pinis. Yumi mas save gut na lukautim yumi olgeta taim, na bihainim nupela pasin long laip bilong yumi. Welkam long Tok Stret long COVID-19 banis. COVID-19 banis bai lukautim yumi, o bai kilim yumi? Long taim mi liklik, mitupela wantaim brata bilong mi, mipela i tromoi ston long wanpela pik. Na dispela pik i ronim mitupela wantaim kros. Na mi pret nogut tru, na tingting bilong mi i paul olgeta, na mi no kalapim diwai, mi ron tasol, na pik i winim mi na kaikaim trausis bilong mi. Na sapos yumi pret olsem long COVID-19 banis, tingting bilong yumi bai paul nabaut. Na bai yumi ronwe long en tasol. Mi sori long wanem, i gat bikpela hevi kamap long yupela, long dispela samting na long olgeta kain toktok long en. Na mi laik tok olsem, no ken pret, kisim gutpela save. Na mi laik helpim yu long kisim tok stret na gutpela save, olsem na yu no ken pret, na yu nap lukautim yu wantaim famili bilong yu. Nem bilong mi em Paul Marshall. Mi pasta long Australia, na mi go pas long Mustard Seed Global. Mipela i wok long kamapim mobile medical clinic, i kisim medical services i go long ples. Na mi kamap bikpela long PNG. Mi no stap long taun tasol, mi mangi bilong ples. Mi no dokta, tasol mi kisim tok stret long ol dokta, na mi karim i kam long helpim yu long kisim gutpela save long dispela sik COVID-19 na banis bilong en. I gat faivpela liklik video insait long Tok Stret long COVID-19 banis. Dispela video bai mekim klia pasin bilong sik COVID-19. I no flu tasol. Ol i testim pinis blut bilong ol husat i kisim dispela sik na i klia olsem, i narapela kain sik. COVID-19 i save ron hariap. Na sapos yu kisim bikpela sik long en, orait banis win bai i pulap long wara bilong bodi, na bai i hat tru long pulim win, na planti i dai pinis olsem. Long graun olgeta, COVID-19 i kilim pinis 5 million manmeri. Na i gat planti piksa olsem long wan wan kantri. Dispela em bilong India. Na em ken, em bilong Brazil. Na yu lukim tank bilong ol, long helpim ol long pulim win. Sapos em flu tasol, ol i giaman nating wantaim dispela tank long pulim win? Ol i giaman krai long famili bilong ol i dai pinis? Nogat ya. COVID-19 em i narapela kain sik long flu, na olgeta dokta bai bihainim dispela tingting. Sapos yu no mekim wanpela samting long pasim dispela sik, yu inap kisim na inap bagarapim yu tru, inap long dai. Long dispela yia mi kisim COVID-19. Mi klostu long dai. Mi sik olsem banis bilong pulim win i pulap long wara bilong bodi bilong mi yet. Na dispela wara i wok long pasim win bilong mi, olsem na klostu na mi dai. COVID i save mekim olsem. I no flu tasol, nogat. Na em bai isi long COVID-19 long kam insait wantaim bikpela sik long husat i no gat strong long bodi bilong ol long paitim sik. Yumi kolim imun sistem. Yumi tingim olsem ol lapun, yumi tingim ol husat kisim kain kain lifestyle sik, olsem sik suga na heart problem, o ol husat i sindaun wantaim HIV AIDS, o we drugs na alkohol i bagarapim leva o bodi bilong ol, we bodi bilong ol i no gat strong long paitim sik. Tasol inap kam long yumi olgeta. Na COVID-19 i wok long ron nabaut long taim yumi sekan. O sapos wanpela i karim dispela sik i holim basket, sik bai laip yet long dispela basket. Na sapos bihain yu holim basket, sik inap kalap i go long yu. Sapos wanpela i gat kus na i kof olsem, i gat wara bai kalap long maus bilong en. Yumi no inap lukim, em liklik, tasol insait long dispela wara, dispela sik COVID-19 i laip yet. Na sapos wanpela i wokabaut klostu, inap kisim dispela sik long dispela wara i kam long maus bilong narapela. Olsem na mask bai lukautim yu sapos yu klostu long narapela. Long stat bilong COVID-19 long PNG, planti i kisim binatang bilong dispela sik long blut bilong ol, tasol ol i no gat bikpela sik. Tasol COVID-19 i wok long senis. Na nau, nupela kain COVID-19, ol i kolim Delta, ating yu harim, i kalap long boda long Indonesia, na i kam insait long PNG. Na wantaim Delta, planti i kisim COVID-19 wantaim bikpela sik. Na wanpela nupela kain COVID gen, ol i kolim Omicron, i wok long kam long Afrika. Sampela video gen bai lukim olsem, sapos dispela banis o vaksin em bilong Satan, Bikpela bai lukautim yumi o nogat? Wanpela video ken bai luksave long sampela giaman tok long ples klia. Narapela bai lukim olsem wanem bai yu lukautim yu. Nogut yu kilim bubu bilong yu. Long tumora bai yumi lukim olsem COVID-19 banis i wok tru olsem wanem. Wantok, no ken pret. Kisim gutpela save. Lukim yu long tumora. Sapos yu laikim dispela video, please like na share. Mi laik harim long yu, please comment long dispela. Yu save long wanpela i kisim COVID-19 pinis? Yes o nogat?